Күндтә телехәләһәчнр, тана оньгт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программан тусхаҗанавидн. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков көдлмшин халхар Әрәсән МЧС-ин толһач Александр Куренковла харһв. Иргнмүдт әәмшг уга тогтун җирһл тогталһнд МЧС ик орм эзлҗәнә. Ведомств орн-нутгин өмн босҗах кесг төриг хаһлҗана. Тиигәд энүг цуг орн-нутгар болн һазр болһнар шинрүлх кергтә болҗана. Хальмгин МЧС-ин әңгд бас эн оньг кергтә. Таңһчд хуучрҗ одсн техник дала. Александр Вячеславовичт региона подразделеньд болзг угаһар техникин халхар дөңгиг күргснд ханҗанав гиҗ таңһчин толһач темдглв. Хальмгин Толһач «Азимут Хотелс» компанин директор Максим Бродовскийла харһв. Харһлтын орлцачнр Хальмгт туризм делгрүллһнә, тер дунд регионд шин гиичлүрин комплекс тосхлһна арһин тускар күүндвр тогтав. Хальмгар соньмсҗах туристнрин соньмслт өсч йовна. Болв кергтә инфраструктур уга болсн учрар эн индустрьд делгрүллһнә болмҗд күцц арһ уга гиҗ Хасиков темдглв. «Азимут Хотелс» компанин эрдмчнр таңһчд ирҗ, тогтсн бәәдлиг шинҗлҗ, гиичлүрин объектмүд тосхлһна иргчиг үнлхмн. Амрхар ирсн улст сән болн олзлхд амр таал тогтах кергтә. Эн цага инфраструктур өөдән чинртә туризмин эдл-ууш отраслин шунмһа делгрлтин болн туризмин халхар соньн бәәдл тогталһнд өгхмн гиҗ Хальмгин Толһач немв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Маңһдур Лаганя районд Бадм цецгин фестиваль эклхмн. Джалыково селәнд цуг мана таңһчас болн хаҗу бәәх регионмудас ирсн туристнр хурхмн. Фестивалин зурад өргн керг-үүлдврмүд зуралгдҗана. Түрүн өдр гиичнр күр яһҗ кедгиг үзҗ амсхмн. Мөргүл, бәрц бәрлһнә авъяст орлцҗ чадхмн. Бичкдүдин төлә бүрдәҗәх керг-үүлдврмүд, пляжн спортын марһан болхмн гиҗ бүрдәһәчнр РИА Калмыкияд давсн брифингд келв. Фестиваль 19 часла концертәр секгдхмн. Байрин керг-үүлдврмүд ноха сарин 6 күртл давхмн. Гиичнр Хальмгин тууҗла болн авг-бәрцлә таньлдҗ, йиртмҗ харулһна экспедицд, нүүдлин нег өдр мөртә этнотурт орлцҗ, Лаганя загсна шөл белдлһнә мастер-класст орлцҗ, нер туурсн Лаганя ватрушк болн бадм цецгин уңгас кесн хот амсҗ чадҗана. Гиичнриг өдр болһн шоу зура, опен-эйр асхн, көгҗрлһнә шоу, аһарин моһасин фестиваль, этно-рейв-шоу күләҗәнә. Тодрхаһар эврә экранд үзҗәх хайгар медҗ чадҗана. Дәкәд болхла түрүн болҗ сап-серфинг марһан болхмн. Спортын министерствин элчнрин келсәр, эн спортын янзиг регионд делгрүлхмн. Кемр маши залх зөв угаһар кесг дәкҗ маши залсн күн бәргдхлә, уголовн засгла харһҗ 2 җил авхмн. Кесг дәкҗ эн зокал эвдсн күүнәс көлгинь авч болҗана. Така сарин 25-ас авн йосна эдлврт орулсн хүврлтс эклҗ көдлҗәнә. Административн, уголовн даавриг җисәнә зокалмудар маши залх зөвән геесн улс туст административн, уголовн даавр чаңһагдҗана. Зокалмуд эвдсн улс ямаран засгла харһхин тускар региона ГИБДД келҗ өгв. Хальмг Таңһчин МВД-д 2022-гч җилин түрүн өрәлин оперативн-церглтин үүлдврин ашт нерәдгдсн коллегин сүүр давв. Таңһчд йос эвдсн йовдл баһрҗ, 100 миңһн әмтн дунд 542 йовдл тогтав. Эн округла болн цуг Әрәсәлә дүңцүлхлә кесг холван баһ гиҗ эврә докладтан дотр-дундын кергүдин министр Сергей Никифоров темдглв. 2022-гч җилин түрүн өрәлд Хальмгт йос эвдсн 1463 йовдл болсмн. Дотр-дундын кергүдин көдләчнр 849 йос эвдсн күүг бәрҗ авв. Күү алсн, күүнд чидл үзүлсн болн демгрсн йовдл илдкгдсн кергүд 100 процент тогтав. Баг бүрдәҗ йос эвдсн 35 орлцачнрин үүлдвр зогсагдв. Зун ясврин көдлмшиг икәр кедг цаг гиҗ тоолгдна. Капитальн ясвр чилдг уга ик мөңгнә һарута, адрута керг гисн тоолвр бас бәәнә. Цаг амр биш болв чигн тосхлтын материалмуд хулддг магазинмудт черүд бәәнә. Кемр эн халхар иим бәәдл тогтсн болхла, тосхлтын эрдмчнр кергтә гиҗ тоолх кергтә. Өдгә цагт тосхлтын болн ясврин халхар бәәх мана арһлачнр ямаран дөң авч чадхин тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Харм төрхд, амр кемин бозлгт орчлңгин бәәдл хүврв. Экономикин халхар амр биш бәәдл тогтсн болв чигн, баһ бизнесин әңгнь өсәд йовна. Шин бизнес эклҗәх арһлач болһниг авх ору, эн керг кергтә аль уга, орулсн мөңгән яһҗ авх төрмүд соньмсулна. Энүнә төлә эн халхар көдлҗәх улсин, керглх әмтнә туст шинҗлҗ давулҗ, мөңгнә тооца кесн бизнес зура тогтагдна. Эврә бизнесән Денис 2 җил хооран пандемия эклсн цагла сексмн. Болв эн бәәдл арһлачнриг зогсасн уга. Һарһҗах түрү-зүдүг шин күцәх керг гиҗ арһлач тоолна. Арһлачнриг дөңнхин төлә шаңһ 2022-гч җил зуралсн шалһлт давулшго. Олн отрасльмуд дөңнлһнә эв-арһс оньдин икдәд йовна, алвна туст бас сулдвр кегдҗәнә. Дәкәд болхла экономикд тогтсн бәәдл тоод авч бизнест дөң күргдг олн зүсн шин эв-арһс һарч ирҗәнә. Ик дөң арһлачнрт региона «Мини бизнес» цутхлң күргҗәнә. Көдлҗәх эс гиҗ көдлмшән эклҗәх арһлачнр нег терзин арһар арһлачнрин үүлдврин цуг кергтә таалиг авч чадҗана. Цаг амр биш болв чигн арһлачнр урмдан гееҗәхш, тосхлтын болн ясврин көдлмш кезә чигн чилшгог тогтсн бәәдл медүлҗәнә. Эн халхар көдлҗәх эрдмчнр ямаран чигн цагла кергтәг эндрк өдр дәкәд нег үзүлҗәнә. Аҗин Светлана, Бембина Данара, Бадмаран Владислав. «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Көк түлә хувадг станцд зуралсн профилактическ көдлмш давулх учрар Элстд ноха сарин 3-на өрүн 7 часас авн ноха сарин 4-нә өрүн 7 час күртл газ өггдшго гиҗ Хальмг Таңһчин жилищн-коммунальн эдл-ахун министерств зәңглҗәнә. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.